Квез пакаман хийирар. Къвезва чун мектебдиз, деринрай чирвилер къачуз, ашкъидалди кӀел ийиз. Къенин чи дидед чӀалан тарс чна са тӀимил адет тушир къайдада тухуда, махунин къайдада тухуда. Махунин тӀвар чир хьун паталди, балаяр, чна, чи вилик са гъвечӀи четинвал акъвазнава, чна суалриз жавабар гана кӀанзава. Чи вилик эцигнава кьуд суал. Эгер и кьуд суалдиз чна жавабар дуьз гайитӀа, чаз махунин тӀварни чирда. Къенин чи тарсунин кьилни. Сад лагьай суал. И вуч лагьай гаф я? Сифте гьарф чӀижрек ква. Кьвед лагьайди аялдин кьиле ава. Пуд лагьай гьарф лифрен вилик ква. Санлай са халкь рахазвай алат. РикӀел хкваш кван, са халкь рахазвай алат. И вуч я, низ чида? Гьемзебег? Дидедин чӀал. ЧӀал я ман, дидедин чӀал, дуьз чӀал, аферин, цуха, дуьз жаваб я. ЧӀал са халкь рахазвай алат, им чӀал я. Чаз чи махунин сифте кьве гафни ахъа хьана. Кьвед лагьай суал. КӀел кван, Мирла. Чун рахазвай чи хайи дидед чӀал гьим я? Чизван ваз? Чи хайи дидед чӀал лезги чӀал я. Аферин, дуьз жаваб я, цуха. Ингье кьвед лагьай суалдиз жаваб гана, чаз мад кьве гаф ахъа хьана чи махунин. Пуд лагьай суал, кӀелзава чаз, Фархад, кӀела. Лезги чӀалан алфавитда шумуд гьарф ава? Жаваб це кван. Лезги чӀалан алфавитда 45 гьарф ава. Аферин, чӀехи, цуха. Мад ахъа хьана чаз чи махунин кьве гаф. Пуд лагьай суал кӀелда чна исятда. Зарема, кӀела. Лезги чӀалал акъатзавай чи райондин газетдин тӀвар гьикӀ я? Чизван ваз, чи газетдин тӀвар, чи районда акъатзавай лезги чӀалал? Чизвайбуру гъилер хкажзава. Зарема, адаз куьмек гуд чна. Расул? Куьредин хабарар. Тамам жаваб це, чӀехи. Чи районда акъатзавай газетдин тӀвар Куьредин хабарар я. Аферин, цуха, дуьз жаваб я. Ингье гила чаз вири суалриз жавабар гана чна, чи махунин тӀвар ахъа хьана. КӀелда чна махунин тӀвар гьикӀ ятӀа. КӀелзава чаз, Абдурагьман, кӀела. Дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Цуха. Дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Им чи тарсунин кьил я. Метлеб, балаяр, чи дидед чӀал хуьн ва адал дамах авун я. Дидедин чӀал, ам чаз виридаз гьа хайи чӀавалай кьулухъ башламишна. Дидедин некӀедихъ галаз чна чӀугвазвай нефес хьиз, чи дамарра авай иви хьиз, кьиле авай мефт хьиз багъишнавай багьа тир са затӀ я. ЧӀал гьар са халкь, гьар са кас чеб чпихъ галаз рахун патал, сад садан гъавурда кьун патал ишлемишзавай затӀ я. Лезги халкьдихъни гьа ихьтин вичин хсуси лезги чӀал ава. Лезги чӀал лап къадим чӀаларин жергейра авай чӀал я. Адахъ вичин хсуси кӀел-кхьин ава. Лезги чӀални амай халкьарин чӀалар хьиз девлетлуни я, къиметлуни. Мад, балаяр, и махуна чал са четинвал мад гьалтзава. Махуна авазва четин гафар. Сифте чна и гафарин манаяр чирда, ахпа чун махуна акъваз тийидайвал. Сад лагьай гаф. КӀелзава чаз, гьи гаф ятӀа, Мурад? Эдебият. Эдебият. Чизвани квез вуч лагьай гаф ятӀа им? Чи дидед чӀалан ктабдин винел кхьенва. Ахпа? Литература. Литература. Цуха, им лагьай чӀал я хьи, аялар, шиирдалди ва я прозадалди кхьенвай эсерар санлай къачурла. Кьвед лагьай гаф кӀелзава чаз, Рагьман? Меденият. Меденият. Цуха. Меденият, аялар. Им четин гаф я квез. Чизвани квез, чизвай кас авани? Инал кхьенва, кӀелзаватӀани кӀел, Мурад. Халкьдин уьмуьрдин жегьетдай, Жигьетдай. Агалкьунар, вилик фин. Ацукьа. Халкьдин уьмуьрдин жигьетдай агалкьунар, вилик фин. Ийизвай кӀвалахар гьабур вилик фин. Пуд лагьай гаф кӀелзава чаз Рабия. Тарих. Тарих. Тарих, ацукьа, вилик квай девирар, алатай вахтар. Кьуд лагьай гаф, Эмзебег. Харчи. Ацукьа. Харчи михьи туш, акахьнава. Эхиримжи гафни кӀел хъийизва чаз. Ам вирида кӀела. Вафалу. Вафалу. Рекье чанside гудай, вафалу кас. Рекье чан гудай кас. Гафарин винел чна кӀвалахна. Хьана кьван, хьанач кьван, яб акалзава вирида махунихъ. Са суьгьуьрдин хуьр. И хуьре авай кӀвалерни вири суьгьуьрдинбур тир. Цларал чӀал, эдебият, меденият, тарих, чи адетар, чи суварар, чи манияр ва маса ихьтин гафар кхьенва. Кар ана ава хьи, балаяр, и хуьре авай виридалайни гуьрчег кӀвални, юкьни кӀвал ава, гьадални чӀал кхьенва. Хабарни авай, хабар и хуьре авай, гъвечӀи гада Камал авай. Камал, балаяр, гьа куьн хьтин бицӀи гада тир. БицӀи гада тиртӀани, адаз зигьин авай. Ада ктабар гзаф кӀелдай, вичиз чир тийидай шейэр ахтармишдай. И кӀвализ фин адан фадлай рикӀик квай кӀвалах тир. Са кӀвални аниз фейибуру хтайла лугьуз хьана, ана суалар гузвайди я, ана чирвилер ахтармишзавайди я лагьайла, ам гьар сеферда гуьгъуьниз жезва, акъвазва кьулухъди. Эхирни ам йикъарикай са юкъуз: хьайиди ана жеда, зун фида, белки заз ана чир тийизвай шейэр чир жеда, за ахтармишда, лагьана, им физва и кӀвализ. И кӀвализ фенвазди, ракӀарив агакьнавазди адаз аквазва, кӀвалин къавал кхьенвазди, чи махуникай, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. А кӀвалин вилик фена, ракӀар ахъайиз кӀан хьайила, идаз вилик акъвазна чӀехи суалдин ишара. Им лагьай чӀал я Камалаз гьазурнавай суал. Килиг кван, им гьазурнавай суал я Камалаз. Адаз вуч суал гьазурнаватӀа, кӀелда чна инал алай исятда. Ни кӀелда, кӀела чаз. Ваз дидедин чӀалакай гьихьтин мисалар чида? Са суал я. Килиг кван, Камалавай жаваб гуз жезватӀа. Фикиррик акатна Камал. И суалдиз жаваб гуз тавуртӀа, и кӀвализ ам ахъайзавайди туш. Адаз чизвач, куьмек гун кван чна. Гудани чна куьмек? РикӀел хкваш кван квез гьихьтин мисалар чизвай тиртӀа, лезги чӀалал чна чирнавай тир, рикӀел хкваш. ЧӀал халкьдин девлет я. ЧӀал халкьдин девлет я. Аферин. ЧӀал маса гайида дидени маса гуда. Аферин, чӀехи хъсан мисал я. Лагь, мама. ЧӀал хвейида элни ЧӀал хвейида элни хуьда. Лап хъсан я. Рагьман. Дидед чӀалал гьайгьусуз эгечӀзавай кас вагьши я. Аферин, ацукьа, мад чиз квез? Лагь кван цӀу. Дидед чӀал чир тахьун айиб я. Айиб я. Дидед чӀал чир тахьун айиб я. Мад. ЧӀал халкьдин булах я. ЧӀал халкьдин девлет я. ЧӀал халкьдин девлет я. Хъсан мисалар я. Куьмек гана чна Камалаз. Камал ахъайна кӀвализ. Фена Камал кӀвализ. А кӀвализни физва Камал, ни ятӀузва кӀвализ. КӀвалин къенез фейитӀа, фена им. Ана адаз аламатдин шейэр гзаф аквазва. Кьуд рак, кьуд кӀвал. Абурун винелайни кхьенва, гьиниз фейитӀани, ви чирвилер артух жеда. Физва Камал сад лагьай кӀвализ. Сад лагьай кӀвализ физва, не? Эхь. Сад лагьай кӀвализ физва Камал. Иниз фейилани, идаз гузва суал. Фикиррик акатна Камал. Яраб, балаяр, Камалаз чизватӀа? Чизвай хьтин туш адаз, мад чна куьмек гана кӀанзава адаз. Гьихьтин шиирар чида квез? Лезги чӀалакай, дидед чӀалакай. Вучиз абур вири кӀелмад рикӀ хкажзава эле. Эмзебег, бала. Дидедин чӀал, Эйваз Гуьлалиев. Дидедин чӀал зи намусни иман я, чкӀай рикӀиз амайди и дарман я, агуд хъийиз яргъара авай хизанар, чаз гъуцари ракъурнавай лукьман я, акӀ я хьи заз вири чӀалар лезги чӀал, атанвайди ватандикай дуьньядал. Хуьн тавуртӀа яман жеда гьалар чи, ягьанатдиз хъуьреда жеди дуьнья чал. Са аскер хьун и кар зи пак намус я, зун тахьайтӀан чӀал амукьрай саламат. Аферин, Соня. Мадни чи са шиир, Дидед чӀалакай, Абдурагьман лагь кван. Дидед чӀал, Фейзудин Нагъиев. Зи дамах, зи булах, зи ах лезги чӀал. Сад Аллагьди, агъзуррикай сад Аллагьди гайиди. Зи руьгь, зи ирс, зи виждандин гуьзгуь чӀал. Руфунамаз япариз ван хьайи чӀал, даиматдай дуьньядиз зун гъайиди. Вун захъ гала, вун зи мез я, зи ашкъидин вар я, акъудзавай хиялрин аш кьакьандиз. Сад Аллагьдиз кузвай рикӀин ялвар я, вун захъ гала, гьам дерт я, гьам сувар я. Гьазур я зун зи чанни ваз къурбандиз. Аферин. Дидедин чӀал, Билал Адилов. Дидедин чӀал, дидедин чӀал, бубайрилай аманат чӀал. Вун лезгидин вилин нине, вун зи халкьдин руьгьдин бине, вун зи хайи диде масан, вун ватандин кӀуш кьакьан, вун зи яйлах, вун зи булах, вун зи даях, вун зи дамах, вун шиирар сур далагьан, вун Эмин я, вун Сулейман, вун зи сувар, вун зи аран, поэзия келен таран, дидедин чӀал, къагьриман чӀал, шадвилидин мегьманан чӀал. Вал раханай Гьажи Давуд, зи рикӀ жени вавай къакъуд, валай илгьам къачузва за, валди дуьнья кьатӀузва за. Аквазвани, гьикьван хъсан ятӀа, гьикьван гзаф чӀалар чир хьайитӀа, гьакьван хъсан я, ам пи девлет я, амма дидед чӀал чир тахьун айиб я. Чахъ чи лезги чӀал амай кьван, сагърай лезги халкь. Бесрай гила лагьай кьван, са геренда ял ягъин, къарагъ кӀвачел дуьз акъваз, гъилер виниз дуьз хкаж, ахпа вилик ийида, агъузни ийида. Гила дидед чӀалалди, яда мани ашкъидалди. Зи лезги чӀал, захъ авай са багьади, чуьхуьзва за жуван руьгьдин нурарай, дидедин мез, икрамидин алади, тугъузвайди уьмуьрдин зун гурарай. Гьедин мез, икрамидин алади, тугъузвайди уьмуьрдин зун гурарай. Эминанни Сулейманан сад я вун, лезги чилин агъуни анай я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал. Зи чан намус, гьерекат я лезги чӀал. Дерзамандин суьгьбет я вун лезги чӀал. Жи жуьммандин гьуьрмет я вун лезги чӀал. Мярекат я, берекат я лезги чӀал. Зи чан намус, гьерекат я лезги чӀал. Бесрай гила лагьай кьван, гила ацукь кӀвалахин. Камалаз аялар регьят хьана, куьмекдани чна, им физва гила гуьгъуьнин кӀвализ. Инал идаз мад суал эцигнава. КӀелзава чаз и суал, гьи суал ятӀа. КӀелзава, я руш. Вун цӀийи лезгийрал рази яни? Цуха. Гьатна кӀеве Камал мад ая лагьана фикирик акатнава ман. Килигин кван, цӀийи лезгияр абур вужар ятӀа, абур гьи чӀалал рахазвайди ятӀа. Исятда чна сегьне къалурда. Заз надоело хьанва, чаз гьикьван муаллимри замечание ийидайди я лезги чӀалал рахазвач лугьуз. Е-е, зани гьакӀ фикирзава. Давай чна чи лезги чӀал распространять ийин, а чӀалал рахан. Давай, тахьайтӀа абуру чи родной чӀал кӀанзавач лугьузва, родной язык кӀан тийизвайбур ава жал, по-моему, не может быть. Я руш, амайди гьасибур, чуьгъуьн шиир авайди гьакӀа. Абуру аялрихъ галаз рахазвай форма акурла, заз просто смешно стало. Техникумдай кӀелзавай аялди вичин дидедиз чар кхьенва: срочно пул ракъура, я прошу кӀевелай. Дидеди тадиз перевод ракъурна ва лагьана: только хъсандиз кӀела, остальное ерунда. Ваъ, я руш, на самом деле хъуьруьн къвезва, всё, зун гила михьиз лезги чӀалал рахазва. Аквазвани, балаяр, рази яни куьн цӀийи лезгийрал? Ислам, рази яни куьн цӀийи лезгийрал? Вун рази яни? Вуж рази туш? Рази туширбуру гъилер хкаж кван. Вучиз абур рази туш? Вучиз лагьайтӀа абуру лезги чӀал чи какадарна рахазва. Эхь, урус чӀалан гафарни какадарна лугьузва. Цуха, чи чӀал абуру харчи ийизва. Килигин кван, Камала вуч лугьузватӀа. Камала лугьузва: аман зун рази туш цӀийи лезгийрал лагьана, и кӀвале зун кӀеве гьатнач лугьузвайди я. Физва им гуьгъуьнин кӀвализ, пуд лагьай кӀвализ физва им. Инал идаз гузва суал: ваз лезги чӀал хъсандиз чизвани? Суал гузва. Им мад фикирик акатнава, кӀеве гьатнава. Инал идаз кьве суал эцигнава. Сад лагьай суал им язва: лезги чӀалал фад лугьунар. Фад лугьунар рикӀел хкизва чна. Гьихьтин фад лугьунар чизвайди я чаз лезги чӀалалди? Амриди. Аферин, цуха Мурад. Къизилбаш. Аферин, чара. Рагьман. Мани чизва? Аферин, хъсан фад лугьунар я. Кьвед лагьай суал. Ихьтин суал я, килигин, яб акал хъсандиз: ганвай гафарикай мисал туькӀуьра. Ганва инал чаз гафар. Ингье, балаяр, ихьтин гафар кхьена чаз инал ганва: чӀал, акьул, я, дамах, булах, чӀалан, акьулдин. ТуькӀуьрзава чна ибурукай мисал. Фикира хъсандиз, мисал туькӀуьрзава. Чир хьанва квез? Ни лугьудатӀа лагь кван, са Рагьманаз чизва, лагь, Рагьман. Акьулдин дамах чӀал я. Акьулдин дамах, са пай туькӀуьрнавай чӀал я. ТӀалакӀ кӀелик квачна ила. КӀел кван, Абдурагьман. ЧӀал акьулдин булах я. Акьул чӀалан дамах. ЧӀал акьулдин булах я. Акьул чӀалан дамах. ЧӀал чир хьайидаз вуч жезва? Акьул гзаф жезва. А акьул авай касдини чӀалан дамах ийизва. ТуькӀуьрна чна мисални, куьмек гана чна мад Камалаз. Регьят хьана са тӀимил адаз. Физва кьуд лагьай кӀвализ. Инал эцигна суал идаз. КӀелзава суал, кӀел, Чаруш. Ибур вужар я? Са хъсан суал я. Килигин кван, абур вужар ятӀа. Чизва квез им вуж ятӀа? СтӀал Сулейман. Им СтӀал Сулейман. Тавуш кван, СтӀал Сулейман им ятӀа. Аферин, дуьз я. Им вуж я? Чизва квез им? Им Етим Эмин я. Им вуж я? Расул, чизва? Алирза Саид. Алирза Саид. Ибур вужар я, вуч ксар я ибур? Абур вуч ксар я, чизва квез? Рабият, вужар я ибур? Абур шиирар кхьизвайбур я. Абур чаз шакӀал мад кӀвалин шиирар, чаз ктабра авайди я, чна къалурнавай рикӀел, хтанвай чна чи рикӀел. Ибур лезги халкьдин шаирар я, цӀукьа фери Чарушдиз я, лезги халкьдин шаирар. И квез чизва СтӀал Сулейман, идакай сифте-сифте рахун чун. Вуч чида квез идакай? Лагь кван, вуч чидатӀа? Лагь кван. Чи школа гьадан тӀварунал алайди. ТӀварунихъ галайди я. Мад вуч чизва квез идакай? Мад вуч чизва квез идакай? Шиирар, чир ман чна качунавай шиирар, мад ам вуч шиирар кхьизвайди я? Чи районни гьадан тӀвар квайди я. Килиса, чи район, Сулейман-Стальский, аферин, цӀукьа. Мад вуч чизва? Да, тӀваруник чи театр, лезги театр. Лезги театрни ква, аферин, Мурад. Мад чизва затӀни квез, Зарина? Ам шаир я. Шаир я, лезги халкьдин шаир я. Мад вуч чизва? Адаз аялар лап кӀандай. Адаз лап кӀандайди я. Ада шиирар кхьизвайди я чи халкьдин дерди-баладикай. Адан эсерар, яратмишунар гзаф деринбур, таъсир авайбур яз акурла, ам Максим Горькийди Гомерал гекъигна, адаз 20 лагьай асирдин Гомер лагьай тӀварцӀизни лайих хьанвайди я. Килиг, чун Етим Эмин вуч кас ятӀа, квез чизва, има лезги халкьдин шаир я, аялар. Гьадани кесиб халкьдин уьмуьрдикай кхьизвайди я. Ада мад вичин эсерар, са бязи эсерар муьгьуьббатдикай кхьенвайди я. Лезги халкьдин шаир я. Има лезги халкьдин шаир лагьайди я чна Алирза Саидов, Расуловна, лагь, вучиз ам тка, вучиз лугьузва? Лагь кван, вучиз лугьузва? Ада манияр лугьузва. Ада хьи пайсира лезги халкьдин манияр хьиз лугьузва чна. Манийриз элкъвена гзаф эсерар. Ада са шумуд поэма кхьенва, балладаяр кхьенва, шиирар кхьенва. Куьмек гана чна Камалаз. Гила килиг, Камал вуч лугьузватӀа. Вуч лугьузва Камала, пашман хьанва Камал. И суалриз завай жаваб гуз хьанач. Вири четин суалар я. Хъфида зун ина. Хъелна Камала, хъфизва. Хъфидай рекье гьабуруз вилик акъвазна сундух. Вуч аватӀа яраб сундухда? Къизилар. Къизилар. Хазина. Хазина. Килиг кван, вуч аватӀа, кхьенва, зун ахъая, ахъайна Камала сундух. Ана адаз аквазва: Алирза Саидован «Зи лезги чӀал» шиирдиз яб це. Гуда. Вучиз яб гудач кьван? Сятда чна адан шиирдиз яб гуда, ахпа чна ана квез вуч чирна лугьуда. Чилин юкьвай вацӀ ваякӀан финалди, рикӀин къеняй ивидин дам финалди, халкь кьве патал къат жедач, рикӀ кьве патахъ пад жедач, сазни жедач симина гъам хуьналди. Лезги мектеб Эминан сес авачир, лезги аял дидедин мез авачир, валлагь, чӀуру тегьер я. Дидед чиниз тфу гудай лезгияр, дустунизни агъу гудай лезгияр зи ватанди хайи туш, я зи халкьди хвейи туш. Чаз машгьур я кьел-фу гудай лезгияр. Агъасиев, гьи чӀал ви тур-къалхан тергъидайла эл Шагьнабатдал, Жалгъандал. Лезги чӀал тир, лезги чӀал. Зи гъвечӀи, гъвечӀи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам? Мичед яни, вучиз чна кьирай ам? Вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи сив аквадай. ЧӀал инсан я, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам. Хвеши хьана Камалаз, аялар. Вуч лугьузватӀа килиг кван. Заз вири чир хьана. Вири чир хьана Камалаз, шиирриз яб гайила. Яраб адаз вуч чир хьанватӀа? Лагь кван заз вири. Ви хуьр, дидедин чӀал хуьр. Хуьр, чӀал хвена кӀанзава чна, дуьз, аферин, лагь кван. ЧӀалал дамахна кӀанзава. ЧӀалал чна чи дамахна кӀанзава. ЧӀал хвена кӀанзава. Хвена кӀанзава. Гьа чӀалал рахана. Гьа чӀалал рахана кӀанзава. Гьадаз маса гафар кутуна кӀанзавач. Гьа чи вун кӀвазва чи чӀал, аферин, чахъа, мади. Чна чи чӀал дамахна кӀваз. Чи чӀалал дамахна кӀвазва, ацукьа. Ингье Камалаз вуч чир хьанатӀа. Аялар, яраб дидед чӀалалай багьа, метлебдиз дерин шей дуьньядал алатӀа, алач. Яраб ам гекъигдай затӀ дуьньядал алатӀа, алач. Ахьтин затӀ чун къекъвейтӀани жагъин ийидач. Дидедин чӀал чи намус я. Гьавиляй ам хуьн чи гьар садан пак буржи ва везифа я. Лезги шаир Мегьамед Ибрагьимова вичин эсерда ихьтин эвер гузва лезги халкьдиз. КӀелзава чна им вуч кхьенватӀа. КӀел кван и шиир. Зи чӀал рагъ я, ам садани хкахдач, зи миллетни гьич къуватдай аватдач, чи дережа мадни виниз акъатда, сад хьайитӀа чӀал паталди лезгияр. Чна вуч авун кӀвазва? Чна вирида рахаз хьана кӀваз чи лезги чӀалал, маса гафар какадар тавуна, гьам ашкара авун кӀвазва чна. Гьавиляй, балаяр, къе за квез кӀвализни гузва са гъвечӀи яратмишунин кӀвалах. Чна вирида квевай гьикьван жедатӀа, гьакьван мисалар лезги халкьдин, лезги чӀалал жагъурда. Къведай тарсуна чна гьа мисалар веревирд авуна, лазим тир паяриз пайна, са гъвечӀи лезги халкьдин мисалар алаз са кӀватӀал акъудда. Къе чи тарсуна хъсандиз иштирак авуна, балаяр, куьне. Квез аферин, балаяр, куьн сагърай.